Mari mari kom pu Colo Colo che, pu lamngen, pu peñi, iñche ta Exequiel Ortega. Fewla may nentukünuafiñ iñche ñi rakiduam Colo Colo ñi awkantufiel epuwe. Rupalechi domingo antü mew, ti Longko notukafi Cobresal El Salvador waria mew, wewngeyetew. Leonardo Valencia golazo tukufi ney mangkü mew, welu Fernando Reynero epuchi gol tukuy tañi waychüfafiel ka wewfiel tati awkantun. Petu nütramyenon tüfachi pelotatun mew, müley taiñ trokiyefiel kiñeke dungu. Wünen Mario Salas adümpelay tüfachi trokiñ tañi üngümkayafiel wünen, fey gol kintual. Welu Salas amuleay tüfachi rakiduam mew am, müchay kimafiyiñ trokiwün. Yom müley dungu. Pikun wente mapu mew müley ta El Salvador waria mew. Rumel arengey. Ka tati pelotatun witrampüramtungey rangiantü mew. Feymew chew ngelela rume Colo Colo pichi gol kintuafuy. Feymew Colo Colo ingkampekafi tañi gol tukulwe kiñe hora mew. Welu Leandro Requena küme katrütufi Valencia ñi penal mangkü, Chaco Insaurralde epe mülekünufi ka, welu ti pelota puwi Cobresal ñi pañilwe mew. Fey pepi peafuiñ tati Longko küme ingkampekawi. César Fuentes, Carlos Carmona, Brayan Véjar rume kellueyew ti trokiñ katrütufe. Welu rupan Valencia gol tukulu epungechi troy mew, Fernando Reynero ella gol tukuy tañi trürafial. Fey wüla Mario Salas wiño welulkayal, doy küme künuafulu dungu, wesa künuy tati. Konelfi Matías Fernández ka Luciano Arriagada, fey tripalfi ti pu pelotatufe doy küme pelotatulu, Brayan Véjar ka Leonardo Valencia. Femngechi Colo Colo ka Godoy Cruz pelotatun trürüm tripalu reke, ti trokiñ katrütufe wesa ingkampey epuwe. Ronald de la Fuente, küme awkantunulu, inarumelafi Reynero wünen gol mew, rume ñochingelu kam trokiwün. Fey wüla Óscar Opazo ñamümfi Reynero petu Insaurralde pepi mülenolu. Feymew Julio Barroso pepi puwlay tañi katrütunofiel. Yom müley dungu, Javier Parraguez turpu kellulay Valencia, kakelu wechuntufe kay, Marcos Bolados ka Brayan Véjar. Mario Salas reyey tañi konelfiel kangelu rangiñkülechi wechuntufe, welu tüfachi rakiduam turpu küme tripalay. Delfín wewfilu Colo Colo Copa Libertadores mew, Pablo Guede küdawkafulu tañi dewmafiel kiñe küme trokiñ, kiñe tripantu ka kayu küyen mew. Mario Salas küdawkay kiñe tripantu mew. Doy kümeke pelotatufe akurkey. Libertadores notukawün küpaley, welu kom ta iñchiñ petu pikeyiñ, Mario Salas petu wesa ngiyulkakefi tüfachi trokiñ, feymew Colo Colo petu wesa pelotatukakey. Fey müten pu Colo Colo che, pewkayal. Amulepe Colo Colo ka mapudungupe.